ดำเนินรายการโดยตนตัวแห่งอาตมาภาพเก่ากระผม ตุลุงหนันชัยวัฒน์ นาคเสโน แห่งวัดพระธาตุดอยน้อย ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่ ได้มาออกรายการตั้งแต่เวลานี้เป็นต้นไปเนาะ นั่งจัดรายการอยู่ ที่สถานีวัดพระธาตุดอยน้อย ส่งกระแสเสียงไปตางคลื่นวิทยุท้องถิ่นนะ พระพุทธศาสนาและจริยธรรม จังหวัดเชียงใหม่ FM 96.0 โดยมูลนิธิพระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพ โดยมีเมตตาบารมีธรรมอาจารย์พระครูปลัด สุรเดช สิริสุวรรณโณ ผู้อำนวยการห้องครูบาเจ้าวัดยางกวง โดยได้รับความอนุเคราะห์จากท่านพระอาจารย์อรุณ หรือว่าตุปี้อูเนาะ พระเจ้าหน้าที่เปิ้นเชื่อมสัญญาณไปแล้วเนาะ แล้วก็ตังวิทยุของคณะสงฆ์อำเภอฝาง ซึ่งโดยมีเมตตาบารมีธรรมของอาจารย์หลวงพ่อท่านพระครู สุจิตตานุรักษ์ ด็อกเตอร์ เจ้าคณะอำเภอฝาง คลื่นความถี่ FM 100.25 เมกะเฮิรตซ์ ตั้งอยู่ที่วัดพระพุทธบาทอุดม น้ำบ่อสาวา น้ำบ่อสาวานี่ก็เป็นตี้อบรม เป็นตี้ปฏิบัติธรรมเนาะ ทุกวันเสาร์นะ เปิ้นว่านะ ได้รับความเมตตาจากหลวงพี่เจริญ โชติธัมโมเนาะ พระเจ้าหน้าที่ได้เชื่อมสัญญาณไปแล้ว สถานีวิทยุเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรม FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์จากวัดฝายหินเนอ จังหวัดเชียงใหม่ โดยเมตตาบารมีธรรม อาจารย์ท่านพระครูสมุห์วิศวัตร วรกิจโจ อาจารย์ท่านพระครูเปิ้นก็เชื่อมสัญญาณไปเป็นตี้เรียบร้อย แล้วก็สถานีแหมตี้หนึ่งก็เปิ้นมาใหม่ เปิ้นฮับตั้งแต่ 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่ม รินคำเรดิโอ 99.25 เมกะเฮิรตซ์ จาก ตำบลหนองแหย่ง อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่เนาะ เปิ้นก็ฮับสัญญาณไป แล้วก็มนต์เสียงธรรม 106.25 จากแม่แจ่ม แล้วก็คนเหนือเขื่อนจากฮอดโตย แล้วลืมบ่ได้ก็คือ 91.0 เนาะ เวียงหนองล่องเรดิโอ ตั้งอยู่ที่หน้าวัด บ้านเวียงหนองล่องเนาะ โดยท่านพระครูปลัดพลนะ ตุปี้พล ซึ่งเปิ้นก็ได้ตั้งสถานีไว้ตังหน้าเนาะ ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากอาจารย์สว่าง กันทมูลเนาะ ซึ่งเป็นรอง ผอ. เฮา เปิ้นก็ได้ไปผ่อกอยดูแล นะ เวลาฝนตก บ่าเดี๋ยวนี้ตุลุงจัดท่ามกลางสายฝนเนอ ฟ้าฮ้องโตยโยม ฝนตกเนอ ดอยหล่อนี่ฝนตก เฮาจะก้าวมันลุ่มมากำนะ บ่าเดี๋ยวนี้ก็ฝนตกไปนะ เป็นตี้เรียบร้อย จุ่มเย็นเนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย จุ่มเนื้อเย็นใจเนอ วันนี้ก็จัดรายการท่ามกลางสายฝน ซึ่งมาเป็นวันแรก มาดำเนินรายการพุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์เนาะ ศรัทธาญาติโยม วันนี้ก็ตามเคยเนาะ จะได้เตสน์น้ำเตสน์ธรรม บุพเพเปตพลีนะ ก็ตามสัญญาตี้ศรัทธาปออเนก แม่มณี วิญญารัตน์เนาะ เปิ้นก็มาจาก 344 ทับ เนี่ยนะ ก็เปิ้นอยู่หมู่บ้านวรุณนิเวศน์เนาะ วรุณนิเวศน์ แม่เหียะ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ เปิ้นก็ตานธรรมสองผูก อันนั้นก็เตสน์ไปละเรียบร้อย แล้วเดี๋ยวนี้ก็จะเตสน์ธรรมที่เปิ้นส่งมา เปตพลีนะ อันนี้เปตพลีเนาะ บุพเพเปตพลีแบบฉบับย่อเนาะ ทำบุญอุทิศบุญกุศลไปหื้อเทวบุตรเทวดาครูบาอาจารย์ ปอเกิดแม่เกิดเจ้ากรรมนายเวร แล้วก็ผีบ้านผีเฮือนนี่ว่า ที่อยู่อาศัยเนาะ แล้วก็ตานไปหาผู้ล่วงลับไปก็มีพระทองคำ ธีรธัมโม ซึ่งได้มรณภาพไปแล้ว ตานไปหาปออ้าย ทรงแก้ว แม่พัด พรหมพิงค์ แล้วก็นายอานนท์ วิญญารัตน์เนาะ โดยโยมแม่ถวายกัณฑ์เตสน์วันนี้เต็มถ้วยนะ ขออนุโมทนาเนอ นะ ก็เดี๋ยวเฮาจะไหว้พระไอ้ก่อนเนาะ ไหว้พระไอ้ก่อน แล้วก็กำเดียวเฮาก็มาฟังน้ำฟังธรรมกันเป็นลำดับต่อไปเนาะ ตั้งอกตั้งใจเนอ ท่ามกลางฝนตกแต๊ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lo kavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Sabbītiyo vivajjantu sabbarogo vinassatu mā te bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. เอาละเนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ตุลุงก็ตัดต่อมาหน่อยนึงเนอะ เพราะว่ามันล่ำเลยเวลาไปหน่อยเนาะ ประเดี๋ยวนี้ศรัทธาได้ยินเนอะ จะวิทยุรุ่นเนอะ มันฝนตกนะ อันอาจจะเข้าในไมค์พองนะ ขนาดตุลุงปิดกระจกแล้วนะ แล้วก็แง้มแง้มแง้มมันป่องทั้งหลังให้หน่อยนึงเนาะ แล้วก็ได้ยินเสียงฟ้าฮ้อง แล้วก็ได้ยินเสียงฝนตก เอาอันตกเม็ดใหญ่ปอนนี้เฮา คันเสียงมันเล็ดลอดเข้ามาก็คือวิทยุแม่หลวงเขาก็บ่ใจ้ลุเนอะ แต่เสียงฝนเนาะ โอ้ จุ่มเน่อยินใจเนาะ ตกเมื่อค่ำยามคืนนี่มันเป็นหยัง จะไปหื้อมันเสียการเสียงานเปิ้นเนาะ คันแจ้งมาก็ขอหื้อมันเป่งใสไวยะกันเนาะ งานการเปิ้นก็มีหลายตี้ แต่เจ้าตุลุงลุกมาตื่นมาในเตียวไปเตียวมาตังนอกปุ้นนะ ฟ้าแจ้งลึ่งเอาเดินแจ้งศรัทธา พอดีว่าโยม จากปุ้นน่ะ ปี้น้องตังดอยติ แม่ฟองคำ โยมฟองคำเนาะ ทิวงคำ ผู้นำบุญแถมท่านหนึ่งเปิ้นอยู่ปุ้น อยู่อันสีโบบ้าน ปุ้นนะ โคแขสีโบบ้านเสาหินนะ เปิ้นว่าฝนตกนะ ตะลุง อีหว่า โอ้ ไปมีฝนเนี่ย ได้ในแดดแจ้งลึง เอิ้นเดินแจ้ง สักบู ดนี่ เอาแต่ โอ้ ตังพี่น้อง ตังเสาหิน เจริญปอน โยมเขาเด้อ แล้วก็ไหว้สาบารมีตามอาจารย์ เอกพล มูลโลกนะ ตุปีน้อยเฮาเนาะ เปิ้นปินนักเทศน์ ตังวัดเสาหิน แต่เจ้าก็ตังหลวงพ่อมานิดก็โทรมา โอ้ ฝนตกตะลุง แต่เมื่อตี 1 อะ ตัง ฮอมบุญก็ตกเน้อนะ หลายพื้นที่วันนี้นะ คงจะโตกันหมดอะนะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันจะมันลุ่มไม่หน่อยนะ โอ้ วันนี้ได้งานหนักทำแล้วเน้อ พร้อมหยัง เพราะว่าขี้โคลนอันนี้ไหน ถ้าฝนตกมาก็ขี้โคลนหนักอะเนาะ วันนี้ก็ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ก็จะได้ฟังเทศน์ฟังธรรมกันเนอะ ฟังน้ำฟังธรรมกันตามแบบฉบับตี้ตุลุงได้ประกาศไปนะ ก็เจริญปอน ขอบคุณเนอะ เจ้าภาพ วันนี้ก็มีแถมเจ้าภาพหนึ่ง บ่ว่าจะเป็นตังคุณโยมแม่ ปอสมศักดิ์ แม่เพ็ญ นะฮะ ปอสมศักดิ์ แม่เพ็ญ ขาวเตี้ย อันนี้เปิ้นก็อยู่ตาจ่าง เวงหนองหล่อง เปิ้นทำบุญอุทิศตานไปหาปอน้อยปัน แม่อุ้ย เงินจินาอิ ปอศรี แม่สอน แล้วก็ญาติญาติ แล้วก็มีนายอเนก ชัยกวิน เปิ้นตานไปหื้อปอเปิ้น ปอสอนชัย ชัยกวิน ตี้เปิ้นได้ล่วงลับดับขันธ์ไปเนาะ นะ แล้วก็แม่อำพรเขาก็ดี บุญมาปะก็ดีเนาะ แม่พลอย เครือทง อันนี้เปิ้นก็จากปันตะเกินนะ ปันตะเกินก็บ้านไอ้สิงคำเนาะ สิงคำตี้เปิ้นตานยาหื้อตุลุงนะ ยา เอาเหลือแถมขวดเดียวสุดท้าย ปุ้นหน่อยแถมหน่อย เอาไปปะกันในสิงคำเนอะ ปะโต้ เปิ้นยานี่ก็อยู่หนองตองนี่ได้นะ ยากากวางส่ง กินแล้วก็รู้สึกว่ามันกระปรี้กระเป๋าดีนะ ก่อนที่เข้ารายการก็ใส่ไปสองกลืนนะ วันพุธนี้ก็จะเทศน์ให้ฟังทำเนอ คุณแม่พลอย เครือทง จากจำตาเหิน เออ ปันตะเกินสุมาเด้อ เปิ้นก็ นิมนต์ตุลุงเทศน์ ตุจบก็เทศน์ไปแล้ว หื้อเทศน์มาตี้ การหื้อเล่าเป็น เล่าบรรยายนี่ได้ก็ทำมาตี้นะ แต่ตี้ติมลูกอะแม่ เสียงมันไปเนาะ เทศน์บรรยาย แต่ว่าบรรยายน่ะ นั่งมาตี้ไปป่าตึงวัน ตึงวันได้สัก 10 นาที 20 นาที นั่งมาตี้ก็ได้หัวมันลูกไม้เต็มเปียดเต็มซ้ายนี่นะ แต่มันว่าบ่อยแล้วไปกลัวเปิ้นรำคาญ ก็เลยจะเอาท ำตุงสามหางในวันพุธนะ ตุงสามหาง มาแตนก็ของอัน ตุงสามหางนี่ก็ของแม่แสงเอื้อยนะ แม่แสงเอื้อยเนอะ วันพุธจะเทศน์ให้ฟัง แม่แสงเอื้อย สุติวงศ์ แม่ย่อยสันทรายปุ้นนะ บ้านแม่ย่อย อำเภอสันทราย เปิ้นจะ ฟังธรรมสองผูกด้วยกัน ก็คือทิศตังหก ทิศตังหกเนี่ยไว้ต่อไปเนาะ งดหน้าก่อน จะผูกจะเทศน์ทำตุงสามหางเนาะ เปิ้นอุทิศบุญกุศลไปหาปอทองสุข สุติวงศ์ แล้วก็นายสุรพงศ์ พร้อมด้วยน้องเด็กหญิงพนยวันนี่กะนะ สุติวงศ์เนาะ ก็วันพุธกันเนอะ เกมไว้ วันพุธนี่ก็ตังแม่พลอยด้วยเนอะ วันนี้ก็จะเทศน์ตามบุพเปตพลีของพ่ออเนก แม่มณี วิญญาลัตน์เนอะ เนาะ แม่น แม่นเนาะ เปิ้นก็จะฟังธรรมด้วยกัน ตังศรัทธา เปิ้นอยู่ปุ้นกะ 344 อันเนี้ยเปิ้นอยู่บ้านปุ้น วรุณนิเวศเนาะ ก็เดี๋ยวก็ค่อยมาปันปอน ก็เกมไว้เนอะ เกมน้ำหยาดไว้ แม่เพ็ญ แม่เกม ก็เกมน้ำหยาดไว้ ตึงหลวงอะนะ เป็นเจ้าภาพตึงหลวงตึงหลายอะเนาะ ก็เดี๋ยวก็มาปันปอนธรรมนี่ก็บ่ยาว วันนั้นก็ลูกเณรเทศน์มนต์เนาะ ลูกเณรเปิ้นเทศน์มนต์จากอันว่าปุ้นอะ ยางคราม ตุลุงนี่ก็กุ๊กกุ๊กมาพองไปตามแบบฉบับเนาะ ตามยี่ห้อ ยี่ห้อนาไร้หอมนะ เอ้า เพื่อประการเสียเวลาฟังธรรมก่อนเนาะ นิพพานังเยนะกาลังละมังเยนะกาสายังปันดิโตตังโนมากังอุติสิตุงธรรมามุตตมังปัจจังอาราธนังกะโล มา ท่ามกลางฟ้าสายฝนเนอะ โยมฟังไปหลับไปเนอะ นะโม Tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Atha kho bhagavā rājagahe viharati veruvaṇṇe nisayasthā imaṃ dhammadesanaṃ ahaditvā bimbisāraṃ ālāpati. Rājā ciṇhati mātā pitā ca ñātakā mayhaṃ kārakāni kusalā dhammāni ñātibhi dvārabhajati. สัทธโว ดูราสัปปุริสะตังหลาย ถ้าจุ่งตั้งโสตประสาทหูได้ฟังยังรสธรรมเทศนาแห่งพระพุทธเจ้า อันมีชื่อว่าเปตปลี ดังเราจักวิสัชนาไป ภายหน้านี้แด่เธอ อตีเต กาเล ในปางเมื่อพระพุทธเจ้าแห่งเรายังสถิตสำราญอยู่ในแก้วกู่เวฬุวนาราม อันเป็นที่โปรดเมตตาเทศนาธรรมแก่ปัณณสัตว์ทั้งหลาย ยามนั้นก็ยังมีพระยาเจ้าพิมพิสารก็ยังสำราญอยู่ใน ห้องปราสาทแห่งตน รัตติยาในกลางคืนนาดาจักดาใกล้รุ่ง ต้านพระยาเจ้าพิมพิสารก็มาคิดตนาหายังญาติกาวงศามาตาปิตาพี่น้อง อัน ได้ตกไปสู่ห้องอบาย หรือว่าได้เขาทั้งหลายได้ไปเกิดในชั้นฟ้าเลิศเมืองสวรรค์ หรือจักได้เสวยทุกข์หรือว่าสุขบ่ ก็บ่จักอาจฮู้ได้ พระยาพิมพิสารคิดตนาในใจตนว่า บ่มีปุคคละผู้ใดอาจสามารถตรัสรู้ได้ พระบาทไท้สัพพัญญูเท่านั้น จึงจักแก้ยังความสารังสันตามะ สันตหะอันสงสัย แก่คนและเทวดาทั้งหลายจะแล กันว่าพญาพิมพิสารกึดกะนิ่งใจดังนั้นแล้ว ก็มีอาชญาหื้อเสนาอามาตย์จัดแจงแต่งดายังข้าวน้ำโภชนะอาหารพร้อมโดยบริวารอัน เป็นอันมาก เสด็จไปสู่อาวาสเวฬุวันอันเป็นที่สำราญแห่งพระทศพลญาณ แล้วก็ยกมือสานกรมกราบวันตาว่า ภันเต ภะคะวา ข้าแด่พระพุทธเจ้าตนตะลงคุณอนันตา หาที่สุดบ่ได้ ข้าบาทไท้มาขอปุจฉาถามอันว่าปุคคละผู้ใดมีใจใสศรัทธา อย่างเชื่อในคุณแก้วทั้งสามอันมาหื้อได้หื้อทานข้าวน้ำโภชนะอาหารนาเป็นทานแก่ฝูงเปรตอันได้รับทุกขเว ทนา ในสัมปรายภพไปนาอันเป็นอันชื่อว่าปุคคละผู้นั้นมีความกตัญญูกตเวทิตาถูกตามแบบเบาจารีตประเวณีโบราณ นั้นโพธิสัตว์เจ้าทั้งหลายกระทำมาแต่ก่อน กระทำบุญอุทิศ บุญไปหายังปิตามารดาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ อันได้รับแทนยังเข้าของสัมปติให้นาคาไมเขตในเมืองคนอยู่เมืองคนได้ชื่อว่าปุคคละผู้นั้นเป็นผู้มีพ ญานักอันนักปราชญ์หากยกย่องว่าเป็นผู้มีความกตัญญูตาตอบแทนคุณบุญคุณของพ่อแม่ หื้อเขาเหล่านั้นละ หื้อได้ป๊นจากตุ๊กข์ หื้อได้เถิงสุข จุ่งอาปากั๋นมาตกแต่งอายังจตุปัจจัยตังสี่ มีผ้าจีว ราภิกขาหารมาถวายเป๋นตานแก่พระองค์อาคำเจ้า ถวายเป๋นตานแก่พระสงฆ์องค์เจ้า มีพระพุทธเจ้าเป๋นประธาน ก็หากจักมีผละอานิสงส์มากนักจะแล ดูรามหาราชา กั๋นว่าเถิงเดือนสารทะ เดือน 12 มาคว้าย มาลอด จายมพิบาลก็ปงอนุญาตปล่อยยังสัตว์น